मालिक, मैं ह बोले रहे हूँ ना, मोला तनखा नी चाहिए, बस खाए पी के व्यवस्था कर देहा। ए, वही मने मालिक। मोर 5000 समोसा जलेबी के। मोर गुपचुप चाट के 5000। मोर चाउमीन के 4000, मोर 5000 दारू के अउ 1000 नड्डा के। अबे, 1000 के नड्डा कोन खाथे? मैं खाथौं मालिक। नमस्कार संगवारी, स्वागत आप सबके हमन के चैनल में। तो संगवारी, आज के वीडियो हमन बात करबो एक नया छत्तीसगढ़ी फिल्म खाटी मितान कृष्णा अनुज के बारे में। तो संगवारी, वीडियो ला लास्ट तक जरूर देखिहा। आप मन से हाथ जोड़ के निवेदन, हमन के चैनल में नया हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करिहा, काबर कि आप मन बर छत्तीसगढ़ी फिल्म के नया नया जानकारी हमन के चैनल में आते रहिथे। तो संगवारी, जैसे कि आप मन ला बता देना चाहता हूँ, खाटी मितान कृष्णा अनुज के जो स्टार कास्ट हवय, वो हवा दिलेश साहू, काजल सोनबेर, अनिरुद्ध ताम्रकार, दिव्या वर्मा, अनुपम भार्गव, लतीश, अजय शर्मा अउ पुष्पेंद्र। तो संगवारी, एकर स्टोरी लिखे हवय अनुपम भार्गव जी ह, जेला कि प्रोड्यूस करत हवय विवेक खांडेल अउ डायरेक्टर करत हवय अनुपम भार्गव जी ह। संगवारी, 2 जून के ये मूवी ला थिएटर में रिलीज किए जा चुके हवय, जैसे कि आज ये मूवी रिलीज हो चुके हवय। अउ हम तो संगवारी, ये मूवी ला फर्स्ट डे फर्स्ट शो देख के आ चुके हवन, त हमन ला बहुत जबरदस्त लगे हवय संगवारी, ये मूवी ह। आप मन ला कइसे लगिस हवय ये मूवी, तेला कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताहा, काबर कि बहुत ही जबरदस्त मूवी हवय संगवारी हो, जेमा के स्टार कास्ट में जैसे कि आप मन जानत हव, दिलेश साहू जी हवय, जो कि हाल फिलहाल में अभी मूवी दे रिस हवय चल हट कोनो देख लिही सतीश जैन जी के संग में। तो संगवारी, बहुत जबरदस्त होने वाला है पिक्चर में। संगवारी हो, ये फिल्म में डेब्यू करत हवय अनिरुद्ध ताम्रकार ह। संगवारी हो, एमे कॉमेडी के तड़का लगात हवय खुद फिल्म के डायरेक्टर अनुपम भार्गव, जो कि आप मन जानत हव, तीन ठन भोकवा मूवी में जो किरदार रिस हवय, ओखर मन के जो नौकर वाला रिस हवय, शर्मा सिंह बघेल, वो किरदार ला एमा बखूबी निभात हवय। वो जबरदस्त कॉमेडी के सीन भी दिखत हवय मूवी में संगवारी हो। बहुत जबरदस्त ट्रेलर बनाए हवय, एमा के गाना मन भी जबरदस्त हवय। आप मन संगवारी हो, ये मूवी के ट्रेलर अउ गाना मन ला सुने हवा धन नी, तेला कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताहा, काबर कि संगवारी हो, मैं तो देख चुके हवं एमा के गाना मन ला अउ ट्रेलर मन ला, मोला बहुत जबरदस्त लगिस हवय, अउ फिल्म भी देख के आ चुके हवं, ओकरे बर अउ जबरदस्त लगिस हवय संगवारी हो। फिल्म पूरा पैसा वसूल हवय। अभी तो हाल फिलहाल में चलत रहिस हवय संगवारी हो, ले शुरू होगे मया कहानी, त आप मन वो मूवी ला भी देखे हवा धन नी, तेला कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताहा। अउ आप मन ये मूवी ला देखे गे रहा या देखे जवइया हवा, तिहु ल कमेंट में कमेंट करके जरूर बताहा कि आप मन देख चुके हवा, त ये मूवी आप मन ला कइसे लगिस हवय तेला। संगवारी हो, बस अतके बताना चाहत हवं, फिल्म ला आप मन जाके देख सकत हवा, हर टाकीज में लग चुके हवा ये मूवी ह। आप मन ला कइसे लगही, तिहु ल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताहा। त संगवारी हो, असने असने वीडियो हमन के चैनल में आत रथे, त चैनल ला सब्सक्राइब जरूर कर ले रहिहा। अउ कौन सा फिल्म के आप मन ला जानकारी चाहिए, तेला कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बतावा। त फिर मिलथन संगवारी हो अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।